Chapta ma 32. Nyo Jakobo okadho i dho yo pere, nyo jopor pa Were joromo go. Nyo sano Jakobo otieko neno jopor, go owacho, me alwony pa Were, nyo go oluongo nyinge pathuno Mahanayim. Nyo Jakobo odhiro jojang' i wang' go bong Esau omin pere, bong i lowo matie i Seir, i kand pa Edom. Nyo go otito ri jo sano owacho, nyo ama paka wila luwo bong jat paran Esau, jatich perin Jakob amowacho nyo ama, atieko becho gi Laban, bende atieko dong' koro tundo pama. Nyo anigi dhof kod ogwase, kench kod chwo tich kod mon tich. Nyo adhiro ni awach ri jat paran ni anyal nwang'o nom i swat perin. Nyo jojang' jogik bong Jakob, sano jowacho, wabino bong omin perin Esau. Nyo bende go obino oromi in kod nyichwo 400 matie gi go. Onyo Jakobo oluoro swa, bende olimo chond swa. Nyo go ounyo ji mobedo gi go kod kench kod kwech kod vame, obedi gi twech ariyo. Nyo owacho, ka Esau obino bong i jwech achiel bende ka go ogoyo jwechno, onyo jwech man moweyi lar weng'o. Bende Jakobo owacho, o Were pa ba paran Abraham, bende Were pa ba paran Isaac, Jat mowacho bong an, giki bong i kand perin kod bong i jorem perin, bende ala tego maber gi in. Akitupiri wek moro je maswan kod aleb moro je, ma itieko nyotho bong jatich perin, ropir gi lus paran ama awuotho ni akali Jordan me, nyo pama alokere twech ariyo. Both an, akwayo in, wuok i ching pa omin paran, wuok i ching pa Esau, ropir aluoro go. We ni go la bino nyo ogoyi an kod min pa nyithindho me. Bende itieko wacho, ala adieri timo rin gima ber, kod timo dis perin olokere paka kuoyo pa opi, ma akinyal kwano rogun. Nyo go obenjo kenyo i wuorino wuon. Bende otero mich ri Esau omin pere, wuok i gik piny mobino bong i ching pere. Diegi ma nyako 200, kod diegi ma nyichwo 20, nyidiale 200 kod chwip 20, dach vame 30 gi dhos mere, dhoki 40 kod dofe 10, ogwase ma nyako 20 kod nyos 10. Nyo go omiyo gik piny me iye i ching pa jotich pere, kis ji ma gweyo sano jotie kend jo, bende owacho bong jotich pere, kadhi win i wang' an, bende kethi win hongo i dier ji ma gweyo achiel kod ji ma gweyo man. Bende go otito ri meno motelo sano wacho, ka Esau omin paran otieko romo in, bende sano otieko penjo in sano wacho, ibedo apa ng'a, bende ikadho kune, bende gime matie i wang' in obedo apa ng'a? Onyo ila wacho, gime obedo apa jatich perin Jakob, me amobedo mich modhir bong jat paran Esau. Nyo neni, bende go tie i yuchen wan. Nyo ameno bende apaka go otito ri mar ariyo kod mar adek kod ji je moluwo gweyin sano wacho, kuom kit me ama wila luwo bong Esau sano witieko nwang'o go. Bende medi win wacho, neni, jatich perin Jakob tie i yuchen wan. Ropir go amowacho, ala zuto go gi mich ma kadho i wang' an, nyo sano atieko, nyo ala neno fwang' pere, nyabe go la yeyo gima wuok wuok an. Ameno apaka mich okadho i wang' go, nyo go won obenjo wuorino i jwech. Nyo go oayo malo i wuorino bende otero mon pere ariyo, kod mon tich pere ariyo kod wuod pere 11, nyo jokalo nodh miluongo Jabok. Nyo go otero jo bende odhiro jo ni jokali ruop. Bende odhiro gik piny ma ido go nigine, nyo oweyi Jakob kende. Bende kenyo ama nyach ogore gi go tundo ture pa diocheng. Nyo i sa ma go oneno ni ido go kikweki kuom go, go onyo ogeyo yong pa tien pere. Nyo yong pa tien pa Jakob owuok wuok i twir, sano go gore gi go. Nyo go owacho, yeyi an akadhi ropir diocheng nyaka bino. Nyo go owacho, akila yeyo in ikadhi, tundo sano itieko miyo an silwany. Nyo go owacho bong go, nyinge perin obedo ng'a? Nyo go owacho, Jakob. Nyo go owacho, ongo medo luongo nyinge perin Jakob, to ila luongo in Israel. Ropir paka wuoro ibende inigi ron gi Were kod gi nyichwo, bende itieko kweko. Nyo Jakob openjo go, nyo owacho, wach ran, akwayo in, nyinge perin. Nyo go owacho, irango ipenjo an nyinge paran? Nyo go omiyo go silwany kenyo. Nyo Jakob oluongo nyinge pathuno Peniel. Ropir atieko neno Were fwang' kuom fwang', bende adong gi kwo. Nyo sano go otieko kalo Penuel, chieng' oayo kuom go. Nyo go owewo kuom tien pere. Onyo ameno nyithindho ma Israel jokichami gima wuok i thong modinyere matie kuom yong pa tien tundo i ndelo me, ropir go ogeyo yong pa tien pa Jakob i thong modinyere.